ڕوسەم حەوێزی لە ساڵ 1913 لە شار کۆیە هاتەسە دونیا. ناو تەواوی محەمەد نافع کوڕ عەبدولفەتاح ئاغای کوڕ عەوڵاغای حەوێزیە و خوەنستنی تا پۆل دویەمن ناوەندی خوەنستگە، وەلی وە زیرەکی خوەی و خوەندنەوەی سەرچەوەی ئەدەبی و ڕوشنهویری بویەسە جایەڵیگ ڕوشنهویر هوشیار. وەل دروسبوین پارت هیوا لە ساڵ 1939 وە سەرۆکایەتی مامۆستا ڕەفیق حلمی ک بویەسە ئەندامیگ چالاک ئەو پارتە و دویاخریش رێبازیگ چەپ گرتەسە وەر، لەسەر ئەو هەڵویستە تویش فرەیگ راوناین و گیروگرفت و ئەنگەمە هاتگە تا بەرپابوین شۆڕش 14ی تەموز ساڵ 1958. ئمجا وە فەرمان تاپۆ لە کۆیە کریاسە فەرمانبەر ئەو شارە و لە سەردەم فەرمانڕەوایی بەعس دوبارە کەفتەسە وەر هەڵمەت گرتن و دەسگیر گرتن. ژیانی کوڵەمەرگی داشتگە تا لە شەو 27 لەبان 28 شوبات ساڵ 1999 هەر لە کۆیە لە تەمەن 86 ساڵی کووچ ئاخرین کردگە و ماڵئاوایی یەکجاری لە دونیا کردگە. ڕوسەم حەوێزی شاعریگ هەڵکەفتگ و شعر رامیاری کوردی فرەیگ دیریگ و دیوانی گەورا لەو جوورە شعرەیلە لە دویای خوەی وەجی مەندگە ک بەشیگی لە ساڵ 2001 لە لایەن چەڵەنگ کوڕیەوە وە چاپ رەسانگە ک ئەویش خوەی لە 190 لاپەڕەی قەوارە نیم ناوەنجی دوینیگەوە. شاعر لە هەڵبەستیگی، لە شعریگی وە ناو سەربەستی ئی باوەتە وە جووریگ هونەری و پڕ چەمک و پڕ مانا خەیگە ڕوی و سەربەستیش وە بەراتی کومەڵەی ئنسانیەت و وە گوڵیگ تەمەن زیندانی کریاگ ناو زیندان زورداری و بەرەی کوشش مەردی خەباتکاری و رەنج جفتیار و کارگەرەیل دەیگە قەڵەم. هەر لەی رویشەوە شاعر ئویشی: بەراتیگ تەبیعەت کومەڵ ئنسانە سەربەستی، وەڵاشی مللەت خاوەن رەوشت جوانە سەربەستی، گوڵ عومر هەزاران گرد ناو زندانە سەربەستی، بەر و میوەی تەڵاش و کوشش مەردان سەربەستی، برشت رەنج جفتیار و کارگەرەیل سەربەستی. دیارە شاعر لەیرا ئەزا و ئەشکەنجەیل فرەیگ وەبانی هاتگە، هەر وەو خاترە ک سەربەستی، ئازادی، لە شعرەیلی رەنگەو داگە. ئمجا لە پەنج خشتەکیگ دویەم هۆنراوەی پڕ وە نرخ و پڕ قیمەتدار سەربەستی ئەڕا ئادەمیزاد لەیوا دەرخستگە ک چوین جوور گەوهەر و رووژ و چراخ رووشنایگ جوور دڕ و مەرجان تاریفی کردگە. لە هەمان وەختیش جوور دوشمن و جوور زووردار و ستەمکاریگ و دزانەکاریگ باس کردگە. هەر وەو خاتریشە وتگە: لەناو بەرد نەزان گەوهەر پەنهانە سەربەستی، لە پشت هەور زوڵم رووژ و چراخ ئاسمانە سەربەستی، لە ژیر دەریای داگیرکەر دڕ و مەرجانە سەربەستی، شەوەی زۆردار و توجار و دز و گەورانە سەربەستی، لەبان کایەی حوکمڕانی چەسپانن سوڵتانە سەربەستی. ڕوسەم حەوێزی شاعر لە داناین چوارینەی سیاسەتیش دەست باڵایگ داشتگە و چەپگیگ لەو گوڵەیل جوانە پێشکەش کردگە وە شعریگەوە ک نموونەی ئەوەسە و لەتی ئویشیگ: گەورایگ توام زانا و وە کار بۊ، وە بی نەوکەر و بی خزمەتکار بۊ، رزگاری قەومی لە لای شعار بۊ. دویاخریش رۆستەم حەوێزی تویەنیم بویشیم شاعریگ راسکانی و رەخنەگر بویە ک هەرچەنی شعریش داناگە، وەلی وەل ئەوەیشا هەمیشە رەخنەیش گرتگە. هەرچەنی لە روی رخساریشەوە شعری لە چوارچیوەی کلاسیکی داناگە، وەلی وەل ئەوەیشا ئەگەر تەماشا بکەیم وە ناوەڕووکەوە شعرەگانی تازە و هاوچەرخن. کیش شعرەیلی عەروزین، وەلی تویەنیم بویشیمن ک وە بڕگە دایان بنەیم. هەس بکریەی ک زووربەی شعرەیلی لەبان کیش 10 بڕگەیی و 11 بڕگەیی و 16 بڕگەیین و سەروا ستوونیش هاوردەسە کار لە شعرەیلی ک هەرچەنی جارجاریگیش جفت بویە و سەروای وەکار هاوردگە. وەی جوورە ئویشیم هەزاران هەزار سەڵام لە گیان پاک ڕوسەم حەوێزی و گشت شاعرەیل و ئەدیبەیل و روشنهویرەیل.